Marapulai di Malaysia. Orang Minang, pernikahan orang Minang, resepsinyo dengan orang Malaysia. Namo pengantin lelaki Ilham. Orang goblok di Banten, kan? Iyo, tu. Kalah pengantin. Kalah pengantin, ya. On the way, on the way. Tunggu bilang. Kainnya ini lah. Ada besar. Man, sia lai? Sia tunggu lai. Oh, ma, di oto lain. Oh, iyo. Nama dia Enoki Musa. Yang sama lah. Gelak kan daripada KTA kan. Eh, kenapa kecil kaki dia? Lama lu nunggu. Dia ni pada dia pada KTA pun. Dia punya mertua. Menunggu rombongan pengantin lelaki, masih ado tatingga si Net samo Bagindo CM, si Mira, rombongan tercicir di belakang. Sekarang menunggu 2 menit ataupun 3 menit lagi di perjalanan menuju rumah pengantin wanita. Pasangan pengen nikahnya. Biar ini sedih ya. Sampai banyak ini sampai banyak kan. Dia tak nak ikut. Sebab salah dia. Mira nyo? Oh, sinan. Tan sepen. Tan sepen? Stan? Ambil ya, Stan sepen ada, Mira? Oh, orang tunjuk. Tiba acara itu. Ini minggu yang dekat. Oh, lah sudah. Eh, anda ya. Sehat, Mak. Alhamdulillah sehat. Ya. Siapa, Mak? Mana itu? Tuh, tuh, tuh. Udah tuh. Baju hijau? Enggak, tuh hitam. Oh, hitam. Ah, ya. Iya. Saya Joshua ini sudah. Kenal sama Mira? Mira. Oh. Anak-anak ada apa, Ira? Ndak, ada sendiri. Sarah, iya. Mira, ibu. Oh. Si apo, si Ali mah kan ndak, jarang nampak di aponyo, di grup. Entahlah, dia pun juga nggak ada ini. Iya. Kalau misalnya dekat pun dia juga nggak ada ini. Ndak ada singgah mah. Si Ali, si Ali. Oh, dia anak elok. Iya. Iya. Kau kurang lah. Oh iya. Celo, celo kasih. Ada, ada bagi-bagi. Iyo. Iyo. Salam kenalan dulu, kenalan. Wih, tas ya. Kenapa litak? Iyo. Dah mangarah. Mai, kau kemai lah petang. Iyo. Iyo, ni boleh main mic lah. Iyo, seribu. Ndak bincang aja tu. Kacik ko kan awak banyak piti kan. Kacik ko awak kan banyak piti tu tu. Oh my God. Tu anak si Mira tu, anak Jupiter tu. Adif. Adif, eh. Kadang Adif dah naik, sama-sama. Semua dah ya, Bib? Iya. Oh, sekarang udah boleh. Lah. Dah, dah kayak dah. Tiga-tiganya. Boleh. Bah, apa sama? Ini ya. Ni? Ah. Hai. Ada no, ni yang anu tu minyak. Lah itu. Ha. Itu angkot. Oh, itu enak, eh. Hai. Cari apa tangan, eh? Patang tu lah, ado anak damam surang, ndak bisa tingga doh. Sini, sini lah. Ah, inyo ado tu. Ado patang dah. Ini nak banyak lagi, cek nak sidal lo, nampak patang tu. Oh. Nah. Sudah masuk, ah. Ya, ya, ya. Jeff, elok. Dia boleh. Tapi, dekat-dekat Yon tu. Mak ada baik. Mak tadi kan mengaji. Terutama dihabiskan dulu. Okey, jalan jalan. Sampai sampai apa lawak dia? Oke, pakai bukan salam, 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 dia mesti action tangan, kau tunjukkan. Ah, oke, tunggu, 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 Mat. Ada di kadari, berarti, om. Oke, dah masuk, masuk. Oke, ada kat sini, ya? Ah, lalu ada. Okey, buka pagar dua tepi, buka pagar dua. Ah, buka pagar dua. Okey, sebelah sini dulu. Sebelah sini dulu. Sini, kaki mana? Ah, buka, ah, buka, ah. Oke, kita teruskan dengan acara kita seterusnya. Oke, kita Ayo kena lompat pagar tu, naik ke atas tu. Tak ada bunyi je nampak orang. Bunyi. Nampak? Nampak ni? Nampak? Okey, Okey, berada sudah tadi untuk silat pengantin yang kita pada hari ini. Okey, saya persilakan dulu kepada rombongan pengantin lelaki untuk ambil tempat di khemah di belakang dewan ini, di belakang rumah ini, di tepi di rumah ini untuk kita meneruskan acara seterusnya. Sambil-sambil kita persilakan pengantin untuk menunggu pengantin masuk ke pintu untuk duduk ke sebelah sana untuk kita meneruskan acara kita yang seterusnya. Tahu sampai ulang ni. Pakai Kereta ni. LG mau tadi. LG dia. Aku ambil gambar. Okey, saya persilakan kepada pengantin perempuan untuk duduk di tempat yang telah disediakan. Kita ada dua set tu dan juga satu meja yang kosong. Jadi kita duduk di tempat yang seperti yang telah kita berikan untuk kita teruskan acara seterusnya. Makan dulu. Okey, dekat sini ada ruang lagi untuk rombongan pengantin perempuan duduk. Ada enam lagi, ada lapan kerusi di sini. Jadi kita penuhkan dulu untuk kita meneruskan agenda seterusnya. Belum, adik belum layak jadi. Relax, sabar, sabar, sabar. Dia boleh masuk ni. Ada. Ada. Okey, kiranya semua rombongan dah pun duduk. Saya dengan segala hormatnya mempersilakan Al-Fadhil Syekh Muhammad Zainuddin Zainal Abidin untuk memimpin bacaan doa. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Itulah, tipis saja. Ha? Kau tengok tu. Okey. Kita sama-sama mendoakan anak-anak kita yang terkasih. Sama-samalah kita. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berkatilah majlis kami pada hari ini, ya Allah. Berkatilah pasangan ini, ya Allah. Berikanlah keselamatan dan kesejahteraan serta kebahagiaan kepada mereka, ya Allah, serta keluarga mereka. Ya Allah, berikanlah kemurahan rezeki yang melimpah ruah kepada mereka, ya Allah, serta keluarga mereka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Al-Fadhil Muhammad Al-Zaidi bin Zainal Abidin kerana sudi memimpin bacaan doa tadi. Bagi menjadikan istiadat persandingan masyarakat Melayu terutamanya, kita mengimbau acara merenjis kita. Jadi yang pernah merasai, imbau-imbaulah kenangan. Bagi mereka yang tak pernah merasai, inilah saatnya. Jadi dengan segala hormatnya, saya persilakan kepada ayahanda dan bonda pengantin perempuan, Encik Muhammad Muazzam dan juga Puan Rafidah, untuk memulakan acara merenjis dan salam restu. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Oh, mau kan? Juga sebelah kanan. Oh, mau kan? Sampai Ada. Jadi kebun kan rumahnya darah belakangnya tu maya kan. Biasa buat pening. Tu bagus saya Lalu nyo gosok itu tu. Iyo. Asal tenang dulu kami balik-balik. Okey, kita tunggu untuk ayahanda acara merenjis kita pada hari ini. Ado di siaknyo jualan kanduri tu, balik tambah ni lah. Kami sipen juga. Orang kampung mulai. Iya. Oh. Datang Bang Musang nak tahu. Kalau dia hanya seorang kan, dia nak main. Lewat. Dari itu belum. Okey, okey. Kalau kita untuk hari ini, dalam masa 3 minit sahaja, kita perlukan kedua ibu pengantin kita ini untuk acara merenjis. Mungkin dah lapar. Ni mah, ambil air mah situ. Tak makan daripada semalam tau. Yang tu? Jom sini, bukit keluar. Okey, okey, ayah dia dah ambil. Kita ambil letak bawah sini. Okey. Okey. Boleh, boleh, boleh. Siapa yang nak ambil? Ambil, ambil dulu. Ambil, bawa. Okey, kita mulakan dulu. Mak dulu, mak dulu. Mana pengapit? Nanti mak nak merenjis tu, kasihlah bunga. Pasal orang lain. Pasal lah, kan? Eh, banyak ni, jangan sikit-sikit. Eh, nyo berhenti, ya. Oi. Tadi murni. Mahal lah beras tu. Ya? Ya. Ada beras ni. Ha, tadi pun ada kosong ni. Tadi tak tahu. Ha? Saya ambillah. Salam, salam, salam. Ambillah. Yang kosong. Ada. Ada. Ada apa? Ada. Ada sana, ya. Ya. Meninggal. Meninggal. Habis kan ada. Balik. Nama kirim Al-Fatihah. Jadi dia ada kisah tak masuk. Meh. Ambil kan tu, ya. Nasi. Ada kosong je. Aku pun cuci je, aku. Ya. Lek, lek, lek. Okey, dengan segala hormatnya saya persilakan kepada kakak dan abang kepada pengantin lelaki kita untuk acara merenjis. Kalau mereka berpasangan, jadi kita kakak dahulu, kemudian abang. Ada tak? Mana abang dan kakak? Sebelum saya umumkan nama dia. Nama kakak siapa? Kak Iden atau Iden Lani? Mana dia? Dah siap panggil nama ni. Oh, tu dia. Peace, yo. Jauh datang ni, kampung Padang Malang, eh. Saya berkenalan kat sana. Sila, kakak. Baik dulu. Sah. Lepas ni, abang kepada pengantin. Adik, abang mana? Adik, okey, bang, standby kat sini, bang, eh. Ah, itu dia. Itu daun apa tu? Daun kurma. Air, bang, air, air. Eh, mana tinggal tu? Ada orang ni? Salah. Saya tambah lagi ni. Jadi, tu je lah ayam dia. Selamat ni. Ya. Selamat. Tak nak gede tu. Ini kan air. Bo, jadi air sirah pun tapi sirah. Air sirah. Mana tu? Biasa mau emang ni je. Apa biasa ni? Okey, okey, terima kasih. Okey. Sambal dia ambil dulu aja. Terima kasih. Pun mau daun. Ada lenong ya. Ini sakit kayak gua makan. Apa ni? Banyak je paku. Anu, mau daun siceri. Banyak je paku ni. Kejam. Bismillah. Kita tunggu wakil daripada polis datang dahulu. Dan kita akan. Okey, sila menjamu selera kepada rombongan pengantin lelaki. Selamat menjamu selera. Ya. Hari ni hidangan kita dimasak oleh Mak Jemak. Tu orang dia. Mak Jemak. Yang mengendalikan program ni lah. Panjang-panjang umur dia. Dia semua je. Sedap-sedap ni semua. Okey, lagi yang boleh. Naik darah tinggi. Jolai lain lagi, naik darah tinggi. Oh, you nak, kau ada lagi? Oh. Ada lagi kurang eh? Oh, ya, ada lagi tak? Apa dia je? Kuah ke? Kuah ke? Dah. Enggak, eh. Jaguang, jaguang nak? Jaguang ada. Wah, saya orang Subi. Orang Subi. Daun apa? Ubi. Itu nama orang. Dia daun ubi. Daun ubi. Iya. Ini lebih habis. Aku tahu. Nama anak. untuk ke meja. Gua tadi di Bombo makan, di balik kolam sama makan ya, kan, tu. Gua nunggu lamo nak ka kadai, entah lo. Ada yang mana? Okey, bukan kehidupan, ampun. Lalu, buat sikit lalu. Jauh kita ambil side. Ambil side sikit. Kat sini lalu sempit. Hati-hati, alamak. Peganglah tangan. Hari ni tak boleh pegang. Amboi. Esok, dah dua tiga tahun, dah ada baby, susah nak pegang. Okey, silakan. Pastikan yang perempuan dekat mana, yang lelaki kat mana. Kalau tak faham, tanya abang ni. Abang ni pakar urusan ni. Okey, marilah kita acara kita beri pengantin kita makan lebih kurang dalam setengah jam sebelum kita acara memotong. Okey, jadi saya harap kepada rombongan pengantin lelaki yang telah pun hadir, kiranya ada kekurangan, ampun maaf, kalau ada kekurangan tempat, ampun maaf daripada pihak keluarga perempuan. Jadi selamat menjamu selera. Abang dah lagi stop live? Bukan. Okey, kita juga ada side dish, kita ada aiskrim, kita ada apam balik, kita ada cendol. Santan habis, jadi dia ambil di sebelah. Okey, kita tunggu pengantin kita bersantap kira-kira setengah jam daripada sekarang sebelum kita meneruskan acara seterusnya, acara Catering apa mana? Catering apa? Dan tu pakai dia. Suka, aku ada sambal ada jaring tu. Mana? Dia jauh. Oh, yang cepat aku. Itu dah. Tambah. Tambah. Sekarang, okey. Dia ni makan. Nah. Makan mah. Kurang regen. Ya, itu tu dia jalan kaki dia. Dia kan nyo lah mambuek surang tu. Buek. Buek. Sampai lah baranti, organ tu, tu, yo nak sanang timu. Tambah yo. Isi ahan dah ada yo. Ya. Iyo, kan. Isi ahan dah nak. Ang Kok, kan? Ang koi isi ahan. Tu yo jangan. Lah. Kalau kurang aja satu-satu kan, jangan. Ubek. Oh, iya. Kalau dulu urang nyampe, wak, ado sadu ko ka, bantuak ka gadang je. Gadang apo je lah, tuo. Tuo je. Kalau rumah takana, cari ni, kadang. Iyolah. Takana rumah tu, besar. Bagaimana benar tadi? Sudah je. Dulu, dulu kan engkau tengah ayo, dapek iya kan poin iya se. Iya. Anu mah iya ni poin. Tu dapek dia waktu mengantai bengkon. Iya. Ado ini, ini po wemba tu. Wemba tu, ya, jual, ijau eh tu, merah eh tu. Sautang eh lu. Ada besi putih hari ni. Dia putih hari. Cucuk lagi eh tu. Ada cucuk eh. Ni tak habis kan? Membazir lah. Buat eh. Apa ya? Ke, apa nama dia, di duo muko. Makan sama. Dulu di Duyan kawan eh. Baik. Oh, nampak lah, wak. Oh, nampak lah ini. Enggak, enggak. Kau boleh letak tadi. Kau letak tadi. Iya. Tangan apa sakit, ah? Sakit apa? Stroke. Kenapa tangan? Stroke. Stroke? Iya. 6 tahun lah. Yang diuruskan oleh masyarakat Apa, nak? Hah? Eh, slipper mana? Slipper. Slipper mana? Pakai slipper balik, ya? Pakai slipper. Hah? Aiskrim. Nanti pakai slipper lo. Pakai slipper, ya? Nah, pakai slipper dulu. Nak ambil es krim. Pakai slipper dulu. Apalah slipper tu? Nanti pergi ya, Cik. Nanti Nanti pakai, ya, Cik. Nanti pakai. Okey, ngaji. Kakak ngaji. Dek. Siap kan ya? Apa, Bang? Pakai apa buang ni? Apa buang je, jom. Hujan dia, Bang. Hujan dia besar, Bang. Lanjut tadi, nak dia, akhirnya apa buang ya? Apa buang ya, berasuk dia. Berasuk. Makan, Kak. Sila, sila. Ya. Dah habis tu. Dah habis. Tengok, habis tak? Habis, ya. Alhamdulillah. Buang. Dinginlah ni, Pak. Dingin, ya? Dingin. Apa sama? Oh, iya, ya. Dingin. Empat enam lebih. Bukan di pundaknya mana? Iya. Kau baliak kan pen lah, eh? Hah? Kau sepen baliak lah? Iya, mah. Tendang. Hah? Ini tendang. Ya, saya masa angkat. Ini kapal kan? Ini tendang. Ini ndak ada mau orang bawa ini. Buang apa dia je kan? Sampai di kampung. Iya. Ah, yang udah kau dah. Kasih jalan. Iya. Apa iya? Kau ni nak? Kasih sampai inci. Payah jalan. Kasih sampai inci, Pak. Ah, aku kata, macam nilah ipar dengar tu. Tambah lagi, Dek. Nak? Nak? Dah. Dah, dah, dah. Dah, dah. Nak. Nak, nak. Ini dah. Nyo tuan rumah, ndak makan buah kanyang aja, no. Ayo. Iya. Ndak, eh, please. Eh, ini sih bukan, bukan. Beko ka pulang bungkuih ya, kok. Iya. Ada don tindak apa? Oke. Alah, ada makan, ada. Wah, dia marok ka bungkuih ya, tu pun habis. Iya. Pengantin lah lebar senyum, eh. Iyalah. Elok, eh, sudah lah, dah boleh. Patang, patang nikah patang tu. Lancar ya dia. Iya. Tak ada apa. Barasiah, kan? Tak ada apa, eh. Tapi wak, enggak ana, nyo lah kaduo kali tu lah, siap, ya, apa tu kan, nyo nangih. Iya, mana tu? Tawacak lah, buang mata, eh. Kadang-kadang langsung tembak mak, nak tu, eh. Si pun ada orang baca. Cendol, cendol. Tengoklah ni, si Iwan bapak kan ada, eh. Itulah, mana ada lomba ni. Jadi yang tinggal datang. Pun nak katakan apa, apa, memang beli tiket je ni. Iya. Apa-apa? Dua pun. Iya, dua pun. Iya. Dakek anu tu, dia tahu ni, elok, elok FP tu tahu ni. Dia semua anak budak ni. Elok FP. Anak di merah. Budak ni nak datang. Nak budak ni nak berangkat. Tapi kembo, kembo. Foto-foto lamo no tu, foto umunyo. Iyo. Anak bilang tu. Jai, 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 enak. Iyo. Lah lamo sajak main tu sebut tu. Tu, yang merah. Oh, budak ni ado lepas kan? Nyamuk ko, eh? Yang jadi warna merah. Tu lah takana Umi tu. Umi tu lah takana. Pi, pi. Takana. Jadi tahu. Umi tu lah. Dia pulang. Tahu tak? Ya, kalaulah dia sampai tu tahu, eh. Ah, ya. Ah, ya. Ambo iyo lah, lah patang kalau belum ada una. Iya. Pandu, iyalah. Tahun 82. Iya. Tahun 82 lah, 41. Jadi, itu 82, Pak, lah. Hah? Ambo lahir tu 79. Yo. Tapi ambo tahu ambo elok kok, namo-namo eloknyo, gambar-gambar lamo tu, yo, jadi dia. Yo, di grup ni tengah. Tahun 82. 82. Tahun 82 nyo lah, baik. Tahun lahir. Iyo, samo yo Depi ko. Depi tu, nah, kakak Depi tu ado lo surang maningga. Itu 79. Oh, ya. Yo, Ni Win ko. Berarti Pada Brownies ni kan, elok kan? Dia, iya, iya, ni. Tapi pertanyaan sama dia. Ah, iya. Jadi tu, Jangan saya jangan Iya. Iya. Dia tekan anu. Waktu pulang dulu, pulang kena menendang-nendang rumah bawa. Kena agiak-agiak. Dia tekan dah. Udah. Babi je pun sebagai haji, ya, tak dengar kami. Apa nak bagi gendong-gendong? Di dapur, namanya barang pek uang. Dah tu petang. Diundang. Tung, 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 dah rabo. Jadi, bawah. Petang pulang kampung, kan? Iya. Balik. Iya. Wah, untung dia lah. Pulang kampung, orang kurang besar, anak datang. Rumah makan apa tu dah? Kampung, buat rumah kampung. Ada ni rumah. Pada jatuh kampung. Badun. Inilah salah satu api ini kan. Ini kami baliak untuk kaku bawah yang kalau di bawah sana. Ini kan pengunjung bujang, pengunjung. Nah, kalau surau babalik ke kue. Tapi kalau mau, ayo. Tapi jadi air kan. Ya. Oh, petang. Oh. Semua anak adik-adik yang meninggal. Ya. Oh. Bang, bang. Wah, paspornya hilang itu mah. Ikrar. Dulu masih, dulu kan awak tahu kan. Itulah kadang buat pulang, buat pulang. Tahu, buat model tiga sampai sembilan. Ikrar lah ini, buat 2 bulan. Ya. Kamu sabulan, baru main pakai malu, ya. Jadi, orang kadang orang jauh. Tentu tak boleh. Ya, ada. Orang 2 bulan, apa, iya, ini tahu kamu. Ini lah mau sampai kamu, ya, sampai ke sana. Ikrar mau ini dulu. Yo, boy, ikrar waktu mau awal gitu. Tahu kok, ikrar 2 bulan. Ada yang tak tahu lah. Yo, tapi sebenarnya labiah tu pulang, pulang. Pulang tu takana lagu Indang pun nyo pandai lu. Ah, sudah ya, Mak. Sudah itu. Takana Indang tu. Ya, kan agak merinding. Ya, di baju. Sudah itu, bukan Ikrar. Ikrar nak tahu 80 lagi ya, Mak. Ikrar sudah itu kalau di sini. Ya. Ini dua orang. Di kampung Pekecan. Baru umur nak berhenti. Ya. Apa semua main tengok ada big aja tak ada tu. Kepada ibu yang mana ini? Mana nak tengok orang banyak nak mau jual gini. Macam mana? Baik, jalan ni lah. Iya, dah jalan, dah jalan. Dia faham sama ibu bawa, tak pernah lagi dah. Patang lah foto dia jadi. Lah foto-foto. Ini nak foto apa? Foto lah ini. Baik. Baik. Yo, no. Dah masuk aja, Bel. Ya. Iya. PCR itu pun nunggu visa terbang. Visa nak. Oh, telepon, telepon lah. Hah? Anu lah. Buat video, eh. Video cindua, eh. Oh. Kau ni makan, kau cindua kau naik. Cindua, eh. Enggak, pinjam apa itu dia, no? Dia apa ni? Telepon. Telepon. Siapa ni telepon? Indak syuting ini, gitu. Oh, iya lah, kau kan lah. Oh, lah. Tapi di klinik apa ini? Iya, usah nanti. Kamu ada sakit apa? Hah? Sakit apa, ya? Ah, sabanta doang lah, kami boleh ke, boleh. Kami nang ke lah. Ya. Seminggu bana ni. Gua lah betul si korang. Nggak ada yang jalan ke kemana, tak buru beda. Kemarin ni kan, kalau lu dapat, apa namanya, dah. Hah? Siapa rumah kamu, udah tahu? Orang tahu siapa? Apa dah? Iya. Yang ntar nggak ada, nggak apa, nggak tahu tu. Habis. Urang baliak kampuang kami. Oh, nak paracun, nak pun semua, jadi tinggi tu kampuang tu. Ayah adik mana? Nak lu pintar, nak takut, takut. Oh, iya, ada, ada, ada. Iya, iya. Jam 6, jam 6 lagi gue tadi mah. Hah? Jam 6 lagi gue pagi. Iya. Tapi elek. Dia dah makan ke? Oh, nenek tu dia. Iya. Oke guys, sekian dulu. Nanti kita sambung lagi, guys. Jadi yang dia punya suka. Dia punya keliling datang. Barang-barang yang barang untuk restoran kan, oh, itu gawat kan. Gawat kan. Ini lah gawat, gawat. Lahan, oh, balik. Sumur tu kan kali dah masuk ke otak, kan, kita masuk ke tempurung kapalo. Tapi sebelum masuk ke tempurung kapalo, tinggi juga. Iyalah, boleh tu lah, lah jalan satu.